Suahlannak bung 11. Moses in fatir thihnak thu a than. Moses hnenah Bawipa in, “Faraoh le Izipt mi hnenah hremnak pakhat lawng ka thlenter thlang ding. Cuih hnuah a lo fehter ding. Thungai ti le a lo thlah tikah cun, hitawk ram ihsin a dawi in a lo dawi hlohlo hai ding. Cuhrangah Israel mi pawl hnenah sim aw, nunau khal mipa khal an innhnen pawl kha hlawnthil sui le ngun dil ciar hai seh,” tiah a ti. Bawipa in hna a ṭuan ruangah Izipt mi pawl in Israel mi pawl cu an upat hngin ih Moses tla cu bawi pawl siseh, misenpi pawl in siseh, mi mak zet ah an ruat. Moses in Faraoh hnenah, “Bawipa ih ṭongkam cu hiti in a si: Zanṭim ah Izipt mi pawl hnenah ka feh pei ih Izipt ram sungih fapatir hmuahhmuah, siangpahrang rocotu ding Faraoh ih fapatir ihsin thokin fangrialnak ih hnaṭuantu salnu ih fapatir tiangin an thi ding. Ṭilva hmuahhmuah ih fatir khal an thi ṭheh ding. Kan dunglam khalah a um dah hrih lo ih kan hmailam khalah a um nawn lo dingmi ṭah le raak cu Izipt ram sungah a khat ding a si. Asinan Bawipa in Izipt mi le Israel mi cu a thleidang a si ti nan theihnak dingah Israel mi pawl cu uico pakhatte hman in ṭilva siseh, milai siseh, a bo lo ding, a ti. Cutikah na khutthuai bawi pawl hmuahhmuah cu ka hnenah an ra ding ih an lu an kun ding ih, ‘Feh uh, nangmah le na mi pawl feh thlang hram uh,’ an ti ding. Cutikah ka feh ding a si,” tiah a ti. Cule thinheng zetin Moses in Faraoh cu a tlansan. Moses hnenah Bawipa in, “Izipt ram sungih mangbangza tam deuh ka tuahnak dingah Faraoh cun nan thu a ngai lo ding a si,” tiah a ti. Moses le Aaron cun Faraoh ih hmaiah mangbangza hizat an tuah zo. Asinan Faraoh ih thinlung cu Bawipa in a hakter ih Israel mi pawl in Izipt ram an taan ding cu a siang hrimhrim lo.